สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเจ้าน้องหมูมันนอน เพิ่นมุดนอนในหยวกกล้วย ซากกล้วยที่เพิ่นกินนะ มันก็เย็นดีแล้วพี่น้อง นี่ ส่วนดินก็เปียกชื้นเล็กน้อยเนาะพี่น้อง ก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขดีอยู่พี่น้อง เบิ่งเห็นบ่ เพิ่นมุดเข้าไป ก็มันเป็นธรรมชาติของเขา ซึ่งถ้าพี่น้องท่านใดเลี้ยงนะ ก็พวกไอ้ซากกล้วย พวกที่เฮาให้กินนี่ก็บ่ต้องเอาออก บ่ต้องเอาออก เดี๋ยวเขาสิมานอนทับไอ้ซากกล้วยหรือมุดเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ เย็นนะ อย่าไปให้คอกมันโล่งโปร่งนะ แล้วมุดเล่นประมาณนี้ ก็เขามักแบบใดก็ให้เขาอยู่แบบนั้น เพราะหมูนี่ ถ้าอากาศร้อนนี่เขาจะหงุดหงิด เพราะฉะนั้นเราต้อง รู้จักนิสัยของเขา แล้ววิธีหรือวิถีของเขา คอกนี่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหม่องน้ำแฉะให้เพิ่นนอนดอกพี่น้อง เอาน้ำมาหดพอดินมันเปียกชื้น หดใส่กาบกล้วยนี่ ให้เขามีความเย็นเล็กน้อยพอ เขาก็สิมานอนประมาณนี้ก็จะเกิดเย็น ถ้าคอกแห้ง ในกรณีที่อากาศร้อนๆ นี่ เขาสิหงุดหงิดนะ อันนี้เป็นคอกที่ผมเอาน้ำมาพรมหดไว้ ซึ่งหมูกำลังท้องเนี่ย ก็ต้อง ให้เขานะ ปรับอุณหภูมิโดยอัตโนมัติในตัวของเขาเลย เอามานอนเล่นประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่ หัวมุดไปในหยวกกล้วย ก็เลี้ยงง่ายอยู่พี่น้อง เลี้ยงง่าย แม่นี่ประมาณ 15 วันนี่เต็มที่นะ ก็จะออกลูกนะ ก็ต้องท่ารุ่นนั้นต่อไป ว่าจักโตลูกมันจะออก ผมเดานะ บ่เกินแปดพี่น้อง ถ้าเกินนั้นถือว่าโชคดีเลยนะ สำหรับมื้อนี้พี่น้อง ผมเกษตรพาเพลินก็เอาแนวดีๆ เบิ่งแล้วเพลิดเพลินมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เจ้าหมู นี่เป็นแม่ดำพี่น้อง แม่ดำ นับวันก็ใกล้วันคลอดเต็มทีนะ ก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขดีพี่น้อง เห็นเพิ่นร่าเริง เห็นเพิ่นมีความสุข เฮาเลี้ยง เฮาก็สบายใจนำนะ สำหรับมื้อนี้ผมเกษตรพาเพลินพี่น้องต้องขอลาพาจากนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะ ก็เพื่อการถ่ายทำคลิปในครั้งถัดๆ ไป ก็ฝากนะ น้องฝากนำ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับมื้อนี้ต้องขอกราบอำลาพาจากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม